Ya madam. Ai, honey. Aiwa. Ama shogol? Ama shogol, lakin ana ma num kwes. Malesh, kalas, ma kalas, agot nadik shai tashrab. Ana fi kisa tawil de ana wori le ita lela. Kalas, agot najib lek shai. Ana baga taban ya umu iyal, mara bitai ya akwani. Ita taban shadid wala, habib jana. Taal agot be jai kede. Taal geni kede. Shai giyafa ze ya gaya. Ashan kede ma bazawij tani. Wallahi kalami kalamak da bena, ana galbi be galbak wa amulu le dui bas. Da nas shogol ya bidugu le ana telefon, lakin ana ma indi zaman tom. Ai, kede kutu tenu. Ana fi kisa ana der wori le ita fi. Ma fi shai baba. Ana bashkur Allah bitai lanu ita, min ma ana joju ita, Rabana fata le nina, jab le ana barakat, ya beit nina ita shufu ze da. Ayya ya sir beta. Ya u kede. Ha? Taban ya umu iyal, ana fi haja ma zaman da kullu kina ana ma wori le ita. Shunu baba? Ana min ma ana shufu ita kede, fi bala kullu bu binta. Illa barja fi kurain bita nina. Yani shikil jamil taki zatu ma bi tani futu illa fi. Yani ita u Maria u Yesu, ma fi haja tani futu ita kompino de. Baby. Tai, barakat tai, mal bitai, bitai kullu. De ita jibu barakat de kullu le ana. Baby, ana arifu. Ita arifu ai. Ana kaman ana arifu. Ita kaman ita arifu kam milyun ana behib ita. Ana arifu baby. Ita arifu kalam da. Baby. Lakin fi haja basit ini. Baby. Wala ana garib lo mutu bilel. Malo habibi? Ana bilel, ana zaman ana num kede, marhumin kulu beji fi ras tai kede bilifu bas, bilifu bas. Ana bigul lom ana malkum ya? Fi wahid tani kede, sabi bitai zaman, uman kan jiran tanina hinak. Zaman nina kan sukar shadid, zaman ana ze babo ya bitak bas. Kaman walad abu indu sabi bitau. Yala sabi bitau da, u kan gade ji beit tanina bunum, bad marat barja beit toman. Marhum da matu, marhum da, u ba gade ji fi ras tai sa bilel, wa ana num. Hum derin shunu min ita? Uman beji bilel bakhnag ragab tai, ana bukora. Ita ma sima da? Ana ma sima baby. Ita ma sima kef? Mana ita ma amulu care da myself zatu. No, no, ma ze da, ma ze da abu iyali. Ana bukori bilel ita ma sima yani. Ma ze da abu iyali. Derin shunu? Uman bugulu gal ana joj lom mara bitom. Ana gulu ana fi mara bitai mufadal. The chairlady, the king of my heart. De mara bitai de. Ma bi tani futu kulu kulu funusu. Nas de bija fi rasak kede baga ana gut le ashan ita joj mara. Gal ana joj lom mara. Nas de ashan ita bijoj mara. Kalam de ma bahsal, ma bahsal. Ila ana lo mut. Ila mut. Kede agot kede mama. Agot, agot. Asma kalam tai awal. Kede agot. Afham ana. Mushkila ma min ana zatu. Taban de adat takalid ta beled tanina hinak. Taaruf kulu junubin indu adat takalid toman fi beled toman bara hinak, beled hinak. Adat takalid tanina da, ita kan indu aku taki wala uncle taki mat zaman de, ita bi joj lo mara ikun fi. Mara to ita bi joj? Da mana. Adat takalid tanina ta zaman bita abuta nina da, zaman de ta yaba tanina da. Da ja fi zol kabir, uncle ta wala shunu mutu da. Baby, ana ma dero, ana wonus ana ma dero. Ma fi mara bi joj fi beti ini. Ma fi mara ta marhum bi jibu fi beti ini. Mushkila ana ma bi num ma yomi. Ita bi num wen? Ita lo jib mara ini, marhum mutu, munu bi num ma mara de? Ita ta sibu ana bara ana num fi joj. La, mumkin ana amul mawaid nina. Isbo de baga de kali le marhum itim. Yala, mushkila ma ya. Abu iyali, ana ma der mushkila ma ita. Kalam, mushkila wahid yau fi, mushkila wahid yau fi. Uman marhumin del uman jau arba. Gal ana joj lom arba mara. Yala ana gut lom ana kan abet lanu mara bitai giyafa, ma fi zol, ma bi tani futu. Uman galu kede, ita kan ma joju le nina de, nina wodi le ita 2 yom bas. Gal ana joj lom. Ana gut lom ana abet. Uman gal ita kan abet, ita bimut. Yala ana shuf rasi kede, yala ana so bida na mut kala bara, wala ana zatu. Ana lisa dunia ana lisa ma akulu kwes zatu. Baba Gifty, Baba Gifty, ma. Ana mut zatu, ita kan Ita kan der ana mut zatu, ana mut zatu kan. Ana gut lek da mara wahid. Kalas, ana bi fakir baby, ana bi fakir ragil tani. Fakir na bi de wa ana ya, uman kan yomen. Nas marhumin de ita malum min, bi gata ras toman bi shilu ana lela. Kalas. Piera de ke antinino malaika de. Chang ping ke de ke antinino malaika de. Legeran legeran bayo kadema. Keda muzawij. Ana milyun mara waretak. Mara gaid mai fi beit da, da ma mara tai zatu. Ma mara bitak kef? Ya mara munu? Da mara marhum ya habibi ya. Mara marhum? Da mara marhum. Ana taban adat wa takalid bitana hina, nas wara hinak da. Hina kan junubin, ita kan ita joju mara, aw zol kabir bitak kan mat, bi joju lo mara tani. Yani kida? Ai, ya kida. Aiwa, kida kalas intaha. Amma lo inta, ana bas adini hatta al usbu kan ana bodik beit tawali. Taban, ai kalas inta jit mabsut. Shukran. Ana nuwarik dunya kullu. Aiwa. Nuwari dunya. Ila hatta bita hayati. Malaika, malaika Jalatinu. Da ya umma bitai. Le kulu zol ma bi yarfu min da, ya ummi. Da ya Shajara Dahab gaidin tasma fi Rumbek, fi TV, fi Jazeera, fi worldwide, fi everything there. Ma kasar mai min ma ana kunta saghir lahadi al yom ana bagit zol. Da ashan ummi da. Da wai. Shukran ya ummi. Del sobani kullum. Da ya mara al gadim al kan ta rasalta nas kubar yamshu yijibu min beled. Da ya arusa. Fa ana al yom ana dair nuwarikum mufajat. Da arusa bitai. Kaman alela da yom bita barnamij, ya ana amalta barnamij, gaidin takulu jidadat. Akul bera alek la, mala keda. Akul bera alek la, akul bera. Kan da ma ana kan ma bitakul jidad. Kan da kan ma ummi da, kan ma bitakul jidad kida. Alek la agul tamshu mudaras ashan zol yalga agad de isha. Al barnamij kalas ya mama. Del le arusa. De ya mara al kan gadim da. Fa ana bi kalim nuswan del ifutu, lanu nuswan del ma bi gudu mahal rujal gaidin yagudu fok. Baidu amshi mahal matbak hinak. Bad ma nintahi badin ma jama del, ana borik. De sabi ismu Karton, Karton ni Mayual. De sabi ismu Dem Tauna. Uya abuna taba. De sabi ismu Ita. Arma yena ka. De ismu Palgu. Da ku ismu Yom Tab. Wara hinak de, de zol gaid yakul shadid, lakin de shab zedi, lakin uo bakul baden. Ismu M10. Thank you so much. Taban, hasi keda ana bi kalim ummi igul lekum kilma kilmaten, ashan itakum kunu arfin anu uo yau lil marad al beit. Faddal mama. Ai, nugul shukran li Rabbana u shukran lil auladi al joni fil beit. Zumla bita waladi al saghir, wa nadikum shukr. Ai. Gaadtu ma auladi, garetu sawa mau, laman waladi hasa amal itnin nuswan. Wa ana mabsut minkum shadid. Mush kalam gubel waladi bigul ma takul shadid. Inshallah, gaid takulu, takulu. Ya bita al sabsis. Adina dam. Jibu khamsa jidadat. Beit, yalla, betna. Yalla, ana dair agul le nas asami fil mai. Hilamat billel nas yakun naim. Gal al marhumin bijibu al hilam billel, nas naimin. Gal dairin izawiju lom nuswan. Nahnu mabsutin bardo. Kan fi tariga izawiju lom, ma ana Shajara Dahab bagbal. Ai, izawiju lom ana. Ai. Bijibu le tawali ma. Ai. Simitu ya wai? Nuswan del. Ummi yau gal ana bizawaj, bizawaj tawali. Mara ya. Ana bizawaj, ita dairinu wa ma dairinu. Kan fi zol laga binia be sera kida, jibu le hina. Kwes? Fi banat, fi banat kimiya be sera li wara. Jibu, jibu tawali, jibu. Shukran. Ai. Ma fi mushkila. Ana Majuetdit, walad Shajara Dahab, tasma fi Rumbek. Bishufu yum bitak da. Takum bishufu. Bishufu bitak. Mala ita akharta fi suk zeda? Ala kalas, suk garib, teji tamshi tamul saten fi suk? Min saba, hosh de ma nadifu. Mut bazatu waskan. Ala kalas ya mara. Wa inta mushkiltak shunu? Ma ishtagal inta. Jabuk le shunu? De beti ana. Inta lazim tamul ayi haja al ana dair fi juwa bet de. Sorry, malesh ya madam. De beti ana. Ma inta ma teji gul lei ana ashtagal. Inta jabuk fi bet de ashan tishtagal. Wa inta, ma ishtagal bukra, bad bukra mushkilti. Ma mushkila, mushkila hagati. Ai ana. De beti, ha? Inta rajili warani galta mara marhum. Wa inta shunu ya mara marhum inta zatak? Ana mara marhum? Ana mara marhum? Inta mara marhum. Inta ya mara marhum. Zaman jabuni al bet de galu bet de beti ana. Ana mara marhum? Bet de beti ana. Ita ma teji gul lei ita yau mara bet de wu ana gaid. Tabda wanas lei kalam de. Rajili zowijni min umri saghir. Ita zowijk umbari, ita munu ashan teji wanas lei gali ana mara marhum? Allah alek ya mara. Hai! Al bet beti ana. Ala takjali. Zaman ja, ja al rajil, al rajil ja hasa. Ashan nashuf al muhim al marhum alela nuwarik. Inta wa ana ismu munu? Ma inti? Inta wa ana ismu munu? Maaki. Ana da? Ma Ana zowji fi bada min umri saghir. Wa jabuk al marhum al kabir. Inta zowji. Ya rajil, zaman ja. Haya, ana hamshi kadam inta. Ana ma gaid fi beti ana. Malesh wallahi. Istajar fi rajili ana. Naim fi sarir hagi. Ma fadi lek zatu. Amshi. What? It's like every day you married, every month, and you have something like 17 wife now. Why don't you give me one or two so that I can go and swap out? What is your business? You are my son. You have three in Kampala, you have three in the village, you have four here in the town. I need one. You need one? Oh, yeah, you need to give me one so that I can go and swap out there. Go and take your mother if you need one. What? Come for me. What? What? Take and there, man. I will not come back again. You said that I will go and take my mother. You go. They are my wife. I married today. I married tomorrow. After tomorrow. Idiot. Idiot is the one bringing you to the world. You are stupid there. Kare de, shil mara. Asma, malu, malu? Asma kalam hina. Mushkila bitak shunu kaman? Ana be complain hagina, mara bitak ya gul le mara marhum. Ya minu mara marhum bena hina? Ana mara bita da. Asa kadam, kadam fi bet de, ana jai kadam. Kada, hadi. La, la, asma kalam da, ana jai kadam. Kadam bet da. Ma kada warini mada ya marhum? La, la. Ana marhum, ana wala hu? La, ita la mara marhum wala kadam. Kada agot. Fi shunu? Agot hadi nafsak keda. Baby, keda ita mafrud tafham. Awal kalma ana wari le ita min manina gadin fi bar zaman da. Ana waretak. Mara fi bet da ya mara marhum. Ita ta shikil. Gal le kadam, gal le kadam fi bet da kan mara marhum. Ana mara marhum hina. Keda ana adi takalam ma. Ana ma binadiu. Hu biarif nafsu, hu ya mara marhum fi bet da. Wala ji nang nang mai le shinu? Inang nang, kali inang nang, ma da nizam bita marhumin binang nang. U zatu ma marhum be nafsu. La, la, la. La, la, la. Kalam mara de na wari lela. La ya habibti, ya musmar galbi jua hinak. Jib lek shinu? Jib lek shai? Jib lek laban, madida hinak. Jib lek shai. Ai, kala, kala. Malu shafni mashi? Malu mashi kida? Abu Yali? Bet da, ana ma murta fogo. Bisaraha ana ma murta fi jo bet da. Malu? Agi, ana ma murta fi, Abu Yali, hayati da. Abu Yali, ana ma murta fi bet da. Ana ma barif na amal lek shinu zat fi bet da. Kada hadi nafsa taka awal keda. Ita ya umu iyal fi bet da. Ita ya kulu shi al fi bet ni, kulu ajataka kulu. Ana ma umu iyalak, Abu Yali. Alek kala tajib lai mara, ita tagul ana mara al marhum. La, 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 kala ya Abu Yali, malu? Ita ma taina gal wala ana kadam da. Mara binagul shinu? Gutalo ita kadam, kadam, kadam 1000 mara. Kadam fi bet da. Gutalo mara kabir da ya umi zatu, da kan ma bitarif kalam da. Ana waretu. Abu Yali, amalna mashakil ma mara de saba. Wakit mara de jit min suk, mara de jit nadini gal ana mara al marhum. Wala. Amalna mashakil, derna dugu bi adida, derna dugu bi adida. Lakin ya Abu Yali, asan ana ihtaramak. Aywa. Ana ihtaram ita, Abu Yali. Waladi gaid fi America. Yom waladi beji, bet de ma bikefina makum be marataka da. La, la. U zatu kan dari nang nang mai, ana badurubu tani. Fi shinu Abu Yali? Ana gaid jamb rajli. Fi jamb rajli? Malu, fi shinu ase? Ma ana rajli kaman. Sema marhum sakit. Hey. Kalam mai. Ita ya mara marhum. Kada, kada, kafaya, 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 kafaya indakum, la, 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 la. Kada gifu. Taala jai, kada taala jai, ya. Yani kida, yani, kafaya, yani kafaya kida. Kada gifu, gifu, kada gifu, kada. Asma kalam tai kwes. Asma kalam tai kwes ya. Ana ya mara marhum? La. Da ana yani? La. Zol garib, agodu hina bas. Ana nuwarikum kisa al hagigi yau. Fi siyasa tala hina fi nus hina. General, Junubin kulu, rujal ta Junubin, yau indu barnamij de, siyasa tomon de. Yani indum siyasa bitom de barom. Talga zol indu mara fi Kampala. Indu mara wahid fi Uganda, fi Kenya. Indu kam niswan fi beled tomon hinak. Uman kan gabadom, um bugul gal de ma mara bitai, de mara ta marhum al kan mat zaman de. Ma ana, ma lazim ana der usra bas. Hata bitai yugul ana der usra, nukun indu usra. Yugul lo Majuetdit de indu usra kabir. U ya awal umbara waretkum. Uma tai mara, shajara dahab. De mara birit kulu zol. Ya waretkum yom takalam makum min de wahid wahid. Ana ya mara taki. Ana ya mara taki. Ma fi kalam ta basma fi jo bet de, gal aktar min ana, wala shajara dahab, wala shinu di. Uma taki, ita zojni. Ita ma zoj uma taki. Ana ya mara taki. Ana bori fi raskum, uma taki. Mara taki da, ana num ma ana lel. Ana kaman, kalam lela. Bet de ma bikefina. Nashuf bet de kef. Bet de ma bikefina. He, de ana mara bitau. Wallahi, lo ma gibiltu, lo radiyana, ma radiyana, le kefik. Abu Yali, kalam de ma birudu nihayan. De malak kef? Uma taki shajara dahab de. Yani kede yani. Ai? Leo Abu Yali, atuwari. Ana ya mara taki. Ana ma indi lekum zaman. Ha? Agul lekum mara bitai. Uma bali bet da. Ala kef ta. Al muhim ana indi 17. Fi bagi fi Juba hina fi kam? This is, gibel ana ma gal lek jani jadid ini wai. Gal kef? Gal zol. You can give me one so that you can be free. Ya waladi. Ita, Allah. Aywa. Male, male, male ma tamshi zoj, ya waladi. Amshi, dia, gibel ana. Fog da. Hallelujah! Ana baraka wari kan inda T-shirt bita sign bas fi education ne. Shunu?